Aw HSA, i sakhming ka hriet tir khan nang anga ropui chau ni lovin, nang neka ropui hi umin ka ring ngai naw a, ka hriet bawk nawh. Ka ngaina zie che chu kan singna le mi chawi rintu chu nu ngeiin fe naw rawh a mi ti khawmin a hriet naw kar nang lei chun ka fe tho tho hlak a ni kha. Hmar hnam pumpuiin an ring che a, i chunga beiseina insang tak an nghat hlak a ni kha. I hminga thil thaw an hawiin a tluong pur hlak a ni kha. Mizoram-a YMA chu inlal taka an ngai ang hin, Hmar hnam sunga chu nang neka inlal an um hin ka ring ngai nawh. Chu chu ieng lei khawm ni lovin, san ṭha tak el, i thil thaw ṭhat le sung um lei a nih. I President nina dam kha India President neka a ropui bikna ka hriet naw a. Hmar nau lai chun India President neka an lar lem hin kei mimal hin ka zuk ring tlat a. Chu chau khawm chu a ni le. Hmar hnam khawtlang nun siem ṭhatu le Hmar nun mawi chel ngirtu i nih ka ti naw thei nawh. Hieng hin ka hril hlak. Hmar hnam hin mawisan a nei ni ngai chun HSA hi sukmawitu ni ngei tih, tiin. Nang a zar hin Hmar hnam hin a hmu phak lo ding thil tam tak a hmuin a nei a. Hienghai po po hi nang a zar a nih. University ṭhenkhatah Hmar ṭawng ngei Hmar inchuklaihaiin an hei inchuk thei dam hi nang a lei le i zar a nih ti hrietin i ṭhatna le i sinthaw inphak naw ruol a ni nawh. Hmar inchuklai pawl ni hi i tina i nina awm reng a nih ka ti naw thei nawh. Dar anga ei sai Delhi ngei khawm Hmar mi tam tak umin nasa takin hnena an chang a, ei sir phak chin a lien ve tah. Nang a zar hin Hmar nau mi mawl ding tam tak mi ropui an suok a, hmun tam tak nang lei hin a changkang hlak a ni kha. Sienkhawm tu ting ting hin mihriem kum tima kum 75 i ting tak lei amanih, mihriem dam hun sung i hraw ve ta leia, umdan invai ta riu amanih ka hriet thiem ta naw che. Ieng leia vaingal sanghai an upa po le an var a, nang hi i hung upa deu deu a, tar invet i nei tum el am an ta aw. Khawvel mi ropuihaiin an hun an vui lim ang hin, i hun hlu, hnam ṭhuoitu le nangma hnam inringna an nghat hun lai kha i vui lim tum am an ta aw. Hmun tin ram tina i chanchin an hril le an selnahai che i hriet ve naw amanih maw. I laka hnam inringna an nghat ta naw a, an ringhlel lem che an ta hi. Ro i hei rel a, i rorelna hmun em khawm pel lovin, hmun le hmuna sakhusa dai hrik tui sik i hei hnam khop phawt a. Rui lo hei loa i hril ngam nawhai chu i hei innam phal hnunga chun i hei hril ta a. Khang khan chu a hmaa lo ring em em tuhai che khawm kha an ṭin dik dik hlak an sawn naw. I par mawina chuoia i hming ṭhatna i hlo a, nunghak pasal nei suol an hril ang elin i chuoi a. Kha hmaa i ta dinga inpe em em le, i ta dinga inphal em em hai khawm kha tuhin chu an inkieng zo ta a. I hmel an hmua hlim em em le, ngaina em em hlak tu che hai khawm ṭin zai an rel zo ta. Nunghak hmel ṭha em em hi a ditthlangna hmang suolin a beiseitu mi fel tak tak hai chu hnawlin pasal ṭha naw deu el a nei a. A hnunga rethei le rimsi ngawi ngawiin a um a, a hmaa dittuhai khan an dit ta naw vawng tina a ni naw a, an hmangaina khawm a chuoi zo ta a ni chuong nawh. An lunginsietin a ta ding chun an la inphal a, rinum tam tak a tuor lai khawm chun a nunghak lai a ṭhat vai le an ti naw le, an nau le tehai kuoma a vang lai chun a hmel a ṭha thei a ni aw an la ti fan fan. An lungrila rikin mitthla a cham ding sienkhawm, lunginsietna le hmangaina suklang dingin an mawi ta ngai si nawh. Inhla em em hai sienkhawm, pu ti ngai inthawka lo thlir el naw chu thaw thei an nei ta nawh. Aw HSA, khu hi an ta hi i chan chu. Tina tlanga i par tlana i ringtu inhnamtuhai kha an kieng zo ta a, an hmangai ta naw che a, an lunginsiet ta naw che ni chuong nawh. Sienkhawm, tuhin chu i ṭang bela nang le in khuo hmang dun ding chun a rem ta si nawh. A san chu anni khawmin hmangaitu le hmangai an tawng ve ta a, an beramhai enkawl a ngai ta tlat an naw. I chanchin an hril pha chun a hun lai chun a ropui a ni aw, tuhin chu a chuoi zo an ta hi, ti bak chan ding i nei ta nawh. Ṭhuoitu le nina inchuin i buoi a, i sunga nau anga hlim hlakhai i se khekin i hnawt hmang a, hmun ṭhenkhata hlak contract buoiin i la buoi ve bawk. En ta, hmasa lai el khan nangma inthawk pawl dang an suok a, mani rawihai khawm i venghim zo ta naw chu a ni deu tak an tah. Ṭhangtharhai i laka an beidawng a, nangma hin thil ṭha reng an beisei ngam ta nawh. Mi ṭha tam tak nangma hin an beidawng a, i tawna leng ve chu nuomhai sienkhawm an ta dingin remnawna riuin an hriet hlak. A san chu kei mi mawl nekin hre lem i ta, kei mi mawl nek hin i nina chu hre lem i tih. Inleia bunzawl i hawng lai khan, mi tam tak khan bunzawl chu a lo ni tak meu khi an ti am a na. I bula uma leng chu uisa le inreng tlatah ngaina an nei a. Sakhusa dai hrik tui sik khinna hmuna an ngai a. HSA ta dinga cheng 1 pek nek chun mazu tur hawmin chu inla hlawk lem a tih an ti dam i lo hriet ve tam aw. Famkim nawna khawvela hin ei fel famkim seng naw a ni i lo ti a ni chun hieng hin hril ka ti che. Ruol ṭha pawl la, i nun siem ṭha tih an ti a. Nau ṭha nu le pahaiin ruol suol pawl naw rawh an ti nawk hlak kha. Ei khawvel ram hin tukhawmin fel famkim dingin an beisei naw che a. Famkimna lamtluong hraw dingin an beisei lem che a nih. HSA ṭhuoitu ni chu zu dawn inchukna ang ela an ngaina hi i sukbo thei sawn naw. Hi thuziek i ngai mek lai khawm hin i kawla inṭhunghai kha hang indawn hrim ta. Iem HSA-a inhnik nawna san? An inhmai za che a, an hril ngam naw che a ni ngawt naw chun hril pur pur lan tih. En rawh, i hminga thil thaw intak tak zie dam hi. En tam lal, i leiril a na ve naw maw, i thla a si ve naw maw? I chan ding i dawn zo naw khawmin i hrei lenghai chan ding bek hi dawn ve la. Mihriem ek ka sawn a, Hmar ek a nih an tihai khawm hi i hrietin i lai a na ve naw am a nih? Nangma hmangai em em tuhai ṭap rawl hi i naa cham ve naw khawmin HSA, HSA tia ropui taka an lawm lai che bek kha la cham a ti maw? Chu khawm chu a la cham naw chun hi hi te i lo hriet ve ta am? Diriem taka HSA chu zu hming maw an tihai dam hi tho la har rawh. HSA hi Hmar inchuklai pawl a ni zie inhriettir la. Sinin, hrilin, sanin, ṭhuoiin, hnam rawngbawlin ti thupuia a nei zie hi inhriettir la. Dawngdan le pamham neina tum lo, ringumna, huoisenna le tlawmngaina tum vel pawl i ni zie hei suklang ta. En rawh, Hmar hnam le Hmar inchuklaihaiin tlumte hlirin an thlir ring che. A tawpna taka ding chun, aw HSA, mum sawt naw la, inhnawt rawh. Inhnuk hin pawina a nei ti hre la, siemṭhatna dinga thengthei thlapa khu inhnuk hma hin insiem ṭha vat vat la. Mi tlawmtehai thilthaw lei hin i hming ṭhatna le inzaumna hi hlaw tum la, i thilthaw suol tlawmte lei hin Hmar hnamin nangma a ringna a lo innghat ta hlak kha. Tho la, ṭhang la rawh, kum 75 invawi ta sien khawm siemṭhatna dingin a la inhun a. Viewers hai po po in renga chunga lawmthu kan hung hril mawl mawl a, ei channel hi content dang danga upload hlak a ni lei hin a nuom le inhnik taphawthai mi lo subscribe pek dingin kan hung ngen cheu. Chun story post nuomhai ta ding chun WhatsApp number 8384092926-a, description-a ei sie sa a, hi contact number hin iengtik lai khawma biek thei ding kan nih.